Masukal ku lub. Kasukal kung kasukal, alo. Ot kagising ku, mipangisnawa. Anang kayasuk king kwartu ku. Makakisami na ke man. Makasara no man ding awang mi. Oneng mipagising ku, kaskup ku salu. Kinaskup neng kinaskup ing salu ku dahil king asuk. Ot makanyan kayu ne, kayung siping kung bale. Ot kapanyilab yu. Legu, manyilab kayu, ugtung aldo. Oras a pamaynawa. Oras a pamagsiesta. E yu maintindian. Bawal lang manyilab ngeni a. Pero e yu maintindian e. Manyilab ko pa murin. At legu, ala king oras ing pamanyilab yu. Ana nga nang abak, maranun. Ana nga nang paugtuan. Ana nga nang gatpanapun, bat paugtuan. Ala na ko king oras a pamanyilab yu e. Ala kong marine. Ala kong pamagsiping bale. E yu man mu aintindian, neng siping yung bale, bat ya pang memipi. Kapagal kaya mangusut. E yu ke man mu isipan, kami ngan alang washing machine kene. Mangusut ku mu, manu-manu. O, kaya di ku memabad. Kusut ku, iluglug ku, pakaluglug kung pakaluglug, bayu ku sable. Kaybat sable ku, palangian ku. Potang melangi, payasukan yu. Kagaling yu ne, nakputa kayu. O kekayu gawan yan. Nanu damdaman yu. E ku mita sa presyon. Ala kong marine. Porke mu e da ko mu susuatan na ikayung menyilab. Tatanggi yu na mu lagi. Marine da kayu mung suatan, pero mapanyilab kayu, kayung siping kung bale. Porke wari mamangga kayu, pang masantul. E dahilan yan. Angga pang mapale kayu, are-are mung silaban. E dahilan yan. Makipagkapwa kayu karing siping yung bale. Pantunan ku kekayu. Sana, abisan yu ke sana, potang manyilab kayu, na o kesyo ke talo, kaya pakarat manyilab ku ne. Alang makanta, alang paalam, alang pamagkain tau. Manyilab kayu, anggat bisa kong manyilab. Ala pa king oras, ala kong panatindi. Limal kayu. Nanu tuyin yu kaku nunu? Pesukan yung pesukan. Nanu tuyin yu kaku tinapa? Ala kong marine. Legu, e yu pa buring pamaramdaman. O nanu karapat ku, e da kayung paramdaman king Facebook. Nanu buri yu, potang manyilab kayu, taka, anang karat sa karat silab, pumunta ku karin, o talo mung silab yu ku. Ay, dayu. E da kayung papatasan e, tsaka kayu sa silab ku kene. Legu, legu. Munta pa keta teres. Kung ninu kayang manyilab aku? Kabata ba nang gagun dita teres, wapin, manyilab la, ikamu kayung pamaramdaman ku. Sabi yu pamu, manyilab la, malaran. Tigtugan mu magad. Ikit da ka, menyaklu ka mabilis. Ala na ku man nawaso. Legu, pagkirarating silab yu, kapag megsilipato na, mesilab na ngan ing gana-ganang pale, ampo ing gana-ganang lipato. Ala ko mung takut a takut. Tutugtug ko mung tutugtug, tugtug kene, tugtug kene. Dayu, ala kong panatindi kayung mapanyilab. E yu man balung ating matudtud anak, ating matudtud binat. E yu man balung susunga ku. Kamal kayang nebulizer. Mandam ku pang nebulizer. O talo mung sinunga ku, gang aldo, manyilab ko gang aldo. O di memanyas ku kene. Kasalanan yu pa. Malambag kayu mu. Dinalan, 50. Dayu, e ku ma. Mapanyilab kayu. Istung mesubang. Misan pa ating manyilab talaga, mipagising ku dahil mayasuk ku kwartu. Talakad ku, ika silaban ku. O kaya, ingudgud da ka king silaban mu. Buri mu ita. Ala kong dine, ne? Tingin yu kaku, tanaman, tingin yu kekami keni keng bale, tanaman. Dayu, manyilab kayu mu, pasamasan. Tila kaya magpaalam. Dapat mamun kong bagya. Dumine kong bagya keng balat yu. Masyadu kong mapanyilab. Tsa da ko silab bulbul kene. Makanyan kayu, pangatau. Aku balu kung makanyan kung ugali mu ngayan. Tsa da ko pebarangay. Ay, di da ko pala pebarangay. Uling malas da best member me barangay. Pebarangay da ko paulit-ulit. Memorize ku na ing dahilan yu. Memorize yu naman ing dahilan ku bakit pabarangay ku. Ngeni, pa-Tulfo da ko. E ke mu balu number pin i Tulfo. Kung balu ye number Tulfo, mag-comment down below na ko mu. Maus ku talaga pabarangay keng pakaratayu mu. Anang kapanyilab. Palibasa mu, purkira keng bale. Buri na pati kami. Mamurkirya-murkirya mu na keng bale. E mapian. Kung ika, atin kang malasakit karing siping mung bale, mamun ka kung kapilan ka manyilab. O kaya, tiyempuan mu nung ala ing siping mung bale. Tiyempuan mu nung alang makasable. Tandanan mu, mapagal ing mamipi, mal ing danum, mal ing kuryenti, mal ing powder, gana-gana mal. Ano mal ka naman? O, tama, patas mu ku susu. Sana ada me video ini, ne? Balu pa su kayang kekwe. Magbakasyon na ka naman keng December. Manyilab na ka na naman. Legu, reng panyilab a makasunga la pa mu, nakasakigak mula, nakataga mepangisnawa, lagi kung mipupulay, mipulay, rumana pangan. Iya, papapaswaswaran talaga. Tandanan mu ini, tandanan mu ini. Ikayung manalbe kanini, kung balu ye number Tulfo, i-comment down below ye. Maus ku talaga. Uling ini, ining siping kung bale ini, e medala. Pu-post ku nang pu-post keng Facebook, pabaramdam ku nang pabaramdam keng Facebook. E ya madala. Karakal ku naman na pinost, e madala. Iya, tabi sa mamasa. Ay, talagang pa-Tulfo ke, i-comment down below ye talaga number ng Tulfo. I-comment down below ye. May pumatak ku talaga susukan ini, left and right. Alang marine. Manggigil ku keka. Makalo ku wawa, o. Mibuat ku wawa keka. Tadi, kasora kang talagang kasora keka. Bakit sa akin bang asawa kanini? E ka mapakatau, tadali, mag-comment down below ko keni, buri ke kunan number ng Tulfo. At e yu kakalinguan mag-share, ha? Bata, miras ya kaya. I-share ye ing video ku, i-ring ye ing bell. Mag-like na kayu, dapat mag-subscribe. Bayu nga balu nanu mipaliari yu. Pa-Tulfo ke talaga yan. Pa-Tulfo ke talaga yan. Kala tapatin, e.